شجاع آباد والیں کوں سلام تھی ڳیا ہے۔ ہر ویلے میرے کنے پچھدے ہن، ان باکس کریندے ہن، ٹک ٹاک، فیس بک، واٹس ایپ۔ ڈالر کماوݨن، پیسے کماوݨن، لیپ ٹاپ ہی کائنی، کمپیوٹر ہی کائنی، اسلام آباد نہیں سے آ سڳدے، دیرہ تاں اوہیں پرے ہے۔ ہݨ میں آیا ٻیٹھا بہاول پور، اور مزے دی ڳالھ ہے، لیپ ٹاپ دے اتے میں کانٹا لئی آیا۔ میں کہا ہݨ لیپ ٹاپ ہی کائنا گھنسوں۔ کیا ہووݨا چاہیدا ہے؟ ہک موبائل۔ ہݨ تساں کیا کرݨا ہے؟ اے کم لازمی کرݨا ہے۔ اے موبائل چاؤ، چنڳا ہووے، اینڈرائڈ ہووے، موبائل چاؤ، بہاول پور آؤ، 3 مہینے دا اٹا ہی ڳنڈھ ٻدھی آؤ۔ تساں 3 مہینے اتھے ہی رہݨا ہے، کھاوݨ پیوݨ ہر شے اتھے ہی ہوسی، موبائل ہی اتھے ہی ہوسی۔ تساں ہیں موبائل دے اتے 3 مہینے لاوݨے۔ ادھیاں چھوہریں خراب تھی ڳئن، ادھے چھوہر خراب تھی ڳئن موبائل دے چکریں چ، اور ماء پیو پریشان ہے کہ ٻالیں کوں موبائل نہ ݙیو۔ پہلی دفعہ تہاݙا بھرا ݙسیندا پئے کہ ہیں موبائل دا صحیح استعمال کرو۔ تریجھے مہینے بعد 1000 ڈالر تساں آرام نال کما سڳدے وے۔ ڳالھیں نال جہاز نہیں بݨاوݨے، پریکٹیکلی کر کے ݙکھاوݨے۔ اوندے واسطے میں تہاݙے واسطے ہک پلان ترتیب ݙتے می کہ تساں آسو، پہلے ہفتے اے کریسو، ݙوجھے ہفتے اے کریسو، چوتھے ہفتے اے کریسو۔ اوندے بعد ݙیکھو تہاکوں رزلٹ کیا نکلسی۔ اے میں آہداں پورے پاکستان اچ کائنی، کہیں دے ذہن اچ ہی کائنا ہوسی کہ موبائل فری لانسنگ ہی کئی شے ہوندی ہے، اور کہیں دے ذہن اچ ہی کائنا ہوسی کہ موبائل دے اتے ہی بندے اتنا پیسے کما سڳدے۔ میں ایندا ہک پلان بݨائمی، اوندے اچ اے ہے کہ تساں ہیں موبائل کوں استعمال کرݨے، ہیں موبائل دے اتے کم کرݨے۔ ایہا موبائل تہاݙی پوری دنیا ہوسی، اور 3-4 مہینے بعد ایہو موبائل تہاݙا روزی دا ٹھیہا ہوسی۔ ہیں موبائل نال تساں پورا گھر چلیسو۔ ہݨ تساں کرݨا کیا ہے؟ اٹا ڳنڈھ ٻدھو، بہاول پور آؤ۔ میں تاں آیا ٻیٹھا بہاول پور۔ اے پچھوں تہاکوں ݙسدا پیا ہوسی، ہاں، اے بہاول پور دی دیوار ہے۔ میں بہاول پور آیا ٻیٹھا، تساں ہی بہاول پور آؤ۔ آوݨا تساں کتھاں ہے؟ ایڈریس سکھا جیہاں ہے۔ بہاول پور جلے پہنچو، یونیورسٹی چوک دا پچھائے چا۔ یونیورسٹی چوک جلے آسو، ایݙوں آسو تاں سڄے پاسو جائے، ایݙوں آسو تاں کھٻے پاسو جائے۔ بس اتھائیں آ کے نمبر تے رابطہ چا کریسو تے تہاݙا بھرا ٻیٹھے، انشاءاللہ۔ گرمیاں زور دین، لیکن میں اڄ آیاں، میرے کوں امید ہے موسم ٹھڈا ہوسی۔ گرمی ہوسی تے شکنجی پیسوں، نہ تے میں اوویں چاہ دا نشئی آں، چاہ کٹھے پیسوں، لیکن آوݨا کم دی نیت نال ہے۔ ٻٹاں بعد لیسوں۔ وسدے رہو۔